অনুরোধ থাইল যে আমি ভবিষ্যতে কিহান করতাঙাই, ঔহানাত খানি ফোকাস করানি, টু দ্য পয়েন্ট মি আন্দাজ করিয়া 2-3 মিনিট মাতিম, যে কথা যে আমার পরিশ্রম কিসাদে করানি এবং আমি কারকা পাকরানি, কিয়া পাকরানি, ঔহানি হারপা পারলে আমি আরো আগুইতাঙাই। আমার সময়হানাত মি হুত্তুমে মাতুরি, মি আজিকার মঞ্চত মাতুরি, কোনোদিন আমার ইমা বাবাই লেরিক পাকরানিরকা না মাতেসি। কিয়া বুল্লে আমার সময় আমার আমি কিসাদে জিংতা অইতাঙাই ঔহানর প্রবলেমহান আসে। লগে আমার যে গাঙহান ঔহান বছরে 10 খুরুম বুরার গাঙহান। লগে মোর বাবা মেস্তরি করল, মেস্তরি করিয়া পরিবারহান চলিল। আটগো বেইবুনি, মুনি চারিগো, বেয়া চারিগো, মানে বেইবুনি চারিগো, বনক লগে। এবাকাও আসি, যেবাকা আমি তিলয়ার বেশি আনন্দহান, কারণ অপূর্ব আনন্দহান। হানতে এবাকাও, এবাকার জেনারেশনে যে শৌ আগ দুগ অয়া, আমি আর শৌ নাইয়ার ঔহান বহুত দুঃখর বিষয়হান, কিন্তু ইয়াং অইলে হারপা, ঔহান বহুত আনন্দর বিষয়হান এহান। বেইবুনি যেবাকা আগই তিলয়ার। তো আমার সময় ঔহান আমি সার্ভাইভ করানি, কিসাদে জিংতা অনা, কিসাদে ঔহান আমারতা সমস্যা আসে। তাহলে লেরিক পাকর বুলিয়াতে আমার ইমা বাবাই না মাতেসি। তাহলে কিসাদে পাকরলাং কিতা, কোন বাগে স্কুলে গেলাংগা, কোন বাগে কলেজে পাকরলাং, কোনো ঠিকানা নেই। কিন্তু সবাইহানর মানু আগর গাইডেন্সহান লাগে। হয়তো মি তো মন্ত্রহান হয়তো আজি দিয়া পারুরি কি না, কথা হুনানি লাগে। মোর আগই সত্যেন্দ্র বুলিয়া ট্রেজারি অফিসার আসিল। ঔ গিরকে থাকতে কতহান কানে মন্ত্র খানি দেসিল। ঔ গিরকরে মি আজি পেয়া ফলো করেসু। আর্লি, ঔ বুজি হানি মোরে মন্ত্রহান দেসে, মি হুনেসু, ঔ ঔরে ফলো করেসু, দাদা ঠিক আসে। তা মোরে এহানে এহানে আনলে, সত্যেন্দ্র যে ট্রেজারি অফিসার রিটায়ার্ড অইল, ঔ মোরে খানি মন্ত্র দেসিল। মানে গুরু মন্ত্র খানি লাগে, গুরু মন্ত্র নাইলে নার। পয়লাতে 1 নম্বরে নিজরে মোটিভেট করানি, আরাকগই মোটিভেট করিয়া লেরিক না পাকরতারা, আরাকগই লেরিক চা বুলিয়া না পাকরতারা, অর্থাৎ ফেইলার, ঔহানতে ফেইলার অনা লাগার সিগনালহান। ইমা বাবাই যদি মাততারা লেরিক চানে, ঔ কিতা করর, কিতা কররতা, পাকরনে, পাকরনে বুলিয়া যদি মাততারা, তাহলে লেরিক পাকরা নাইতই। ঔহান সম্পূর্ণ নিজর দায়িত্বহান। অর্থাৎ এইরুম লেরিক পাকরানিহানতে অত সোজাহান নাইতই। তি পাকর বুল্লে নাইতই। নাগই, লেরিক পাকর, লেরিক পাকর বুল্লে নাইতই। কিসাদে? আসাম লগে লাগা আসে। লেরিক পাকর বুল্লে নাইতই। অনেকটা সময় চেয়ো শৌরে তার ইমা বাবায় যে পাকরনে লেরিক, তি কিতা কররতা? লেরিক পাকরনে বুলতারা, ঔ মুরগো স্ট্রাইক করের খানি, অমি জ্বলি করের খানি, মানে কিহান মনহানাত অর, তুমি নিজেও হারপাসো। আমি ঔ প্রবলেম কিসাদে সলভ করানি বুল্লেতে নিজে তৈরি করানি লাগতই। নিজে তৈরি করানি, কিসাদে নিজে? বুল্লে পয়লাতে রুটিন আহান হঙকরানি লাগতই। রুটিন আহান হঙকরানি লাগতই যে সোমবারে এতাতা পাকরতৌ, এতাতার টাইমে পাকরতৌ, এতাতার টাইমে খেলতৌ, এহানহান টাইমে খানা খেইতৌ, এতা এহানহান টাইমে স্কুল কলেজে যিতৌগা। এ ফ্রেমওয়ার্ক আহান হঙকরলে, যেবাকা মালক বাপকে মাততাই যে তি পাকরনে বুলতাই, তি কিহান পাকরতু না খালকরিয়া, তোর রুটিনহান আসে হানতে। আজি যেমন শনিবার, 5টাত্ত 6টা পেয়া খেলাধুলা, তো শৌ খেলারা। 6টাত্ত 8টা পেয়া কিহান পাকরানি ঔ রুটিনহান আসে, ইমা বাবা মাতলেয়া লেরিক পাকর বুল্লে কিহান পাকরতু বারো টেনশন নেয়ইল, তি অলরেডি সেট করে থসত নাই। যে সাবজেক্টহান দুর্বল আসে, ঔহান পাকরা অয়া গেল। তো এসাদে মোর এহান, মোর এক্সপিরিয়েন্সহান মাতুরিতা। কিসাদে নিজে তৈরি করতে, নিজে পাকর বুল্লে লেরিক পাকরা নাইতই, নিজে মোট এইরুম। এহান গেল নিজরে মোটিভেট করিয়া লেরিক পাকরানি, নিজরে মোটিভেট না করিয়া তি পারতেইনি, পারতৌনি, পারতৌ বুলিয়া নিজরে মোটিভেট করানি, লগে খানা পিনা নিয়াম পারা, দুসি ভাত খানা নিয়াম পারা, পাতিল ভাত খানা নিয়াম পারা। হেলদি খানা খানা, ওয়াই ওয়াই, মেগি টেগি ঔতা না খানি, আনহেলদি জিনিস না খানি, যাতে হেলদি থায়া গিয়া লেরিক পাকরিয়া যানা। লগে কারকা পাকরানি? এবার প্রশ্ন, কারকা পাকরানি? নিজরকা না? নিজরকা পাকরলেতে নিজরে তো অনেক সময় নেগলেক্ট করিয়ার না। কারকাতে পাকরানি বুল্লে আমি তোমার নামে দেওয়া রাখবো। মোর বাবারকা মি পাকরুরি, ইমারকা পাকরুরি। মোর ইমায়, মি যদি রেজাল্ট হবা, আমার ইমা বাবার বয়স ইমার বানা। ইমা বাবার কো যা কম নেই। আরাকগই বানা পেইতারা ঔহানাত সন্দেহ থার, তার মানে কম্পেয়ার নার। মালকেই বাপকেই যেহান বানা পেইতারা ঔহানর লগে তুলনা নারহান পৃথিবীহানাত। পশু পক্ষী পেয়া। হানতে কিহান অর? মালক বাপকরকা পাকরানি, মোর বাবারে হারৌ করিং, মোর ইমারে হারৌ করিং বুলিয়া পাকরলে এনার্জি লেভেল ঔহান হাই অইতে লাগে, এনার্জি লেভেল ঔহান হাই অয়া লেরিক পাকরে পারতারা। গেলগা এবাকা, এইরুম ইমা বাবাই কিয়া পাকর, মানু অ বুলতারা তাতে কিহান বুল্লে, চেয়ো যে পশু পক্ষীতাই কিহান করতারা, পার্টিকুলার সময়হান অইলে, আমি হাবি জানি তো জোর করে দোয়া নেই কিতা নেই। মানা কিন্তু নেই, আমি হুনবা পারতো। কিসাদে বুললে, ইমা উগই কিয়া লেরিক পাকর বুলতারা, মানু অ বুলতারা, কারণ অইল তাই। এমন সময় আহান আছে, ইমা উগই তোমার সাপোর্ট না করতাই, নাউ চাইতাই সময় আহান আছে। ঔহান কিন্তু মনে থই। ইমাও আলি পিতারা ঔহান মনে থই। ইমাও আলি পিতারা। যতহান বানা পিতারা নাই, খানি আলিও পিতারা। কিসাদে পশু পক্ষী তারা চেয়ো, যে সময় আহান আইতে পে উস্টাইতারা। ভিতরে কতি খুবই তু দিয়ে বাগা বিসারিয়া খাওয়াইতারা সময় আহান আছে নাই। ঔ সময় ওরা কইয়া যদি বেকার অর, তে ইমা উগই কিসাদে করতই? মি তে বাবা বেলিয়া জিতউগা, মি তে ইমা বেলিয়া জিতউগা, তি তে কিসাদে থাইতেইতা, কিসাদে কিতা। এ চিন্তা আহানলো, এ দুঃখ আহানলো, যে মালক বাপক মরিয়া জিতারাগা। তাতে আর কিতা মাততু? অপূর্ব মানে কি আর মাততে? ঔতাত্ত যে দুঃখ নেই মালক বাপকর। মোর যদি শৌ উগো বেকার অইয়া লেরিক না পাকরিয়া বালা বা মানু না অইয়া যদি থার, ঔ মালক বাপকর দুঃখহান। ঔহানাত্ত জিঙে আর পৃথিবীত দুঃখ নেই। এবং মরিয়া জিতেগা পেয়া ঔ দুঃখহানলো মরিয়া জিতারা। গতিকে ঔহানলো মাতুরিতা লেরিক পাকরতে গেলেগা মোর কি নরো বার গাই লেরিক পাকরতে। এইরূপ আর এক মিনিট, আর এক মিনিট দাম। নি আঙ্গরো রিওনা খানি রিল্যাক্স আহান অ, তা হলে কলো পাউরি। হলে, হলে কলো পাউরি সা ইলাং। কথা কিতাই আর কুম্বাকা সার্টিফিকেট নিতাইগা। কিতা কিতি তররা হলা বুঝতেও পারে না, আই ভালো না কিতা। আনতে আর কাম আছে তাই কিহান? লেরিক পাকরানি এহান অমাটিক সুজাহান নাগই। অমাটিক সুজাহান তে না কিতা। কেন? কঠোর পরিশ্রম আছে, যত পরিশ্রম করতেই অত পারফেকশন আইতই আর কি। পুরা গাড়িগত হবেই তো। পারফেকশন ঔহান লাগের, যে ঔ যেসাদে মনে হচ্ছে, লেরিক পাকরিয়া কারা নেই, কিন্তু রেজাল্ট লুকানা না অই। পারফেকশন আহান লাগতই, যে যত পাকরতারাই অত হিকতারাই। ঔহানাত কিহান অইতই, সেলফ কনফিডেন্স আহান আইতই। আইতই ঔহানাত। জানারা এক কথা আহান মাতি। লেরিক পাকরিয়া বেকার অইয়া, মানু আরাক, আরাক মানু তারে এক্সাম্পল আহান না দিও যে এগো বিএ, এমএ পাস করিয়া, ইঞ্জিনিয়ারিং করিয়া বা এতা পাকরিয়া বেকার অইয়া আছে, এই ইনফরমেশন এহান। এরে ইমেজ এগো সমাজে না অক, ঔ দায়িত্ব নেনা লাগের। আর পেলে কি আমার লোক? বিএ, এমএ পাস করিয়া বেকার অইয়া আছে বুললে তে আর একশো ডিমোটিভেট অতা না। আরাক আগই মোটিভেশন আহান না পারতা যে এরে দাদাও লেরিক পেয়ে উঠে বিএ, এমএ পাস করিয়া বেকার অইয়া আছে। এগো বিএ, ইঞ্জিনিয়ারিং করিয়া বেকার অইয়া আছে বুললে তে খবর ঔহানে মানে মাহৌলও খারাপ করের আর কি। যেমন তো সিলাওয়াত মানে আগো চেঙ্গো আকগো মরেছে হান পারা দানা। বাকি তা আগো থানা এলো। না মরলেও বাকি তার আগো থানা জায়গা নাই। ঠিক আছে, তো অর্থাৎ এইরূপ পাকরানি কিসাদে? অর্থাৎ মোটিভেশন করানি, মালক বাপকর গা পাকরানি, নিজে ডিসিপ্লিন অইয়া পাকরানি, অমাটিক সুজাহান নাগই, এর রিমাইন্ড এগেইন এন্ড এগেইন। নিজরে রিমাইন্ড করানি, You can do it, you can do it. পাকরানি এহান কিহান, পারফেকশন কিহান মাতি? উতা লেরিক পাকরলে নাও। মেলা জিনিস, মি আমার সমাজে আমার প্রিন্সিপাল গিরক আছে, বহুত পারফেকশন আছে। আমার সমীরদা, মি লেখা না বাসু, টকিং এ সমীরদার গজে বক্তৃতাতে পুরা নেই, খানি হুনিও, এম পারা হবা। কিন্তু লেখার মাঝে মি নাও রে। তো লেখা মোর দিদিগান তো রাজকুমার গিরকরে মি খানি তার লগে থাউরিতা, পারফেকশন আহান আছে আর কি, আর বিলাই মাতিং। যেবাকা প্রেসিডেন্ট অফ ইন্ডিয়া লেখতারা, ঔপেই P-গো I-গো ক্যাপিটাল অইতই। যেমন কনস্টিটিউশন অফ ইন্ডিয়া ঔপেই C-গো ক্যাপিটাল অইতই, I-গো ক্যাপিটাল অইতই। সেবাকা পিছেদে বারো হুদ্দা কনস্টিটিউশন বুলিয়া লেখতেই এবার ক্যাপিটাল না অইতই। গভর্নমেন্ট অফ আসাম বুলতেই, A-গো ক্যাপিটাল, আসাম, G-গো ক্যাপিটাল অইতই। তারপরে বারো পিছে লেখতে যে G-গো, G-গো যদি হুদ্দা গভর্নমেন্ট লেখতেই, G-গো যদি ক্যাপিটাল অয়, তাহলে রাস্তা ইমপ্রেশন ঔহান খারাপ অইতই। স্টুডেন্টর ইমপ্রেশন ঔহান খারাপ অইতই। কি না অইলে নষ্ট হবে। কেবল গভর্নমেন্ট অইতে পারে। গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়া, গভর্নমেন্ট অফ আসাম বুলতে নাই।